کار شار وی آئی گئی ہے ساڑی سیاکھ روڈا اپر۔ اے اساں گڈی شڈی کھلائی ہے جی، اس ویلے اساں موجود ہاں شیل پٹرول پمپ پر۔ اتھا ہن ڈیزل اساں پوائی رہے ہاں۔ فائنلی اساں اس ویلے پہنچی ہیں جی میرپور سٹی۔ اے تساں تکی کنو جی میرپور شہر نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ صبح نے ٹائم نا ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے۔ پاپے، موسم کیسا ہے اپنا نا؟ ٹھیک ہے۔ یہ دیکھا جی ماسٹر جی، تساں جلے ہو۔ ٹھیک ہے۔ ایہہ سناٹھا چھجا جلے ہیں اساں۔ پہاڑ نے ایریا چھجے نا۔ تساں ویو تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی چھجے نا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سواڑی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او اپنے گرائیں چ ہی موجود ہاں۔ سب سے پہلے اگر اساں موسم چیک کراں، موسم جیہڑا ہے نا جی، او اج جھڑاں آلا ہے، یعنی کہ بارشاں آلا موسم ہے جی۔ ہلکی ہلکی بارش پہلے تھوڑی ہوئی وی ہے، جگہ تساں تکنے ہوسو بیک سائیڈ پر سجی وی ہے جی۔ تے باقی او پار تساں تکو جی سارا گراں، ساڑا پیارا گراں، کیہڑا گراں جی؟ ہیری بالا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، صبح نے ٹائم نا ویو ہے تے بالکل صاف ستھرا موسم ہے۔ او پار تساں تکو ہے پہاڑیاں، پہاڑیاں وی تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن، یعنی کہ موسم جیہڑا ہے جی او صاف ہے، پر اس طرح صاف نہیں ہے جس طرح پچھلیاں دناں صاف سی ہے۔ تے باقی او ویکھو نال ہی تساں منگلا ڈیم نا ویو وی، منگلا ڈیم وی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس نا پانی وی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ ہن اے نہیں سمجھ لگی رہی ہے کہ منگلا ڈیم نا پانی لہی رہیا یا چڑھی رہیا۔ تے باقی تساں نوٹ کیتا ہوسی ہے، میں صبح نے ٹائم تیار ہوئی تے نکلی گیا۔ ویسے میں تیار ہوئی تے کون نکلا ہونا، اس میں انٹرو مارنا۔ کیاں کہ اج میں جلیاں جی بہت ہی دور۔ کتھے جلیاں؟ تے تساں ساڑے نال جڑے رہے، فیر تساں کی پتہ لگسی کہ اج اساں کتھے جائی رہے ہیں جی۔ کار شار وی آئی گئی ہے ساڑی سیاکھ روڈا پر، ساڑے پاپے آئی گئے جنہاں اساں کی انتظار سی۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ جی شکر اللہ پاک۔ آئی گئے ہو؟ جی الحمدللہ آئی گئے۔ تساں سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ مین پاپے کو نہیں آندے نے اج؟ جی۔ مین پاپے آندے کو نہیں نے؟ مین پاپے اگے آنا نا جی، بڑے لوگ تساں پتہ فیر اگے ہونے۔ اچھا، گڈیاں دو جائی رہیاں اج؟ اے نا، گڈی ہکی جائی رہی، او اگے ڈڈیال ہن۔ اچھا، او ڈڈیال ہے۔ جی، گڈی اتھا کسے دینی سی نے، تے انہاں گڈی دتی۔ ٹھیک ہے۔ میں کہا، اتھوں چلو سچے کنے آں۔ اج کتھے جائی رہے ہیں؟ اج کتھے نا پروگرام ہے؟ اج او تساں نویں علاقے جولنے آنا جی، تساں کی۔ نویں علاقے؟ جی ہاں۔ کوئی دور جلی رہے یا نیڑا ہی؟ علاقہ پرانا ہی ہے پاکستان نا، پر اے ہے کہ علاقہ تساں واسطے پہلی دفعہ نا ہوسی۔ بالکل۔ تے باقی اساں تکنے میں موسم جیہڑا ہے جو او اج خراب ہے۔ پہنچی جاساں نا؟ انشاءاللہ جی، کیاں نہیں۔ انشاءاللہ۔ اے ساڑے نال موجود ہے جی پاپا طاہر، تے باقی اور وی عوام اتھا ہے جی، او وی اگے اساں کی ملسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے میں پجی آیا جی زمان چوک۔ اے اساں گڈی شڈی کھلائی ہے جی، اس ویلے اساں موجود ہاں شیل پٹرول پمپ پر۔ اتھا ہن ڈیزل اساں پوائی رہے ہیں، کیونکہ سفر جیہڑا ہے جی او بڑے دور ہے نا، تاں فیر گڈی ڈیزل ہونا چاہیے نا، تاں فیر گڈی اگے پہنچتی ہے۔ اج ساڑے نال موجود ہے جی شہزاد بھائی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ باہرا نی ہوا کو لوانے ہوئے؟ موسم ٹھنڈا ہے، سردی سے بچی رہے ہو۔ تو باقی نکے بھی ساڑے نال موجود ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ صحتاں ٹھیک ہے نا؟ بخار تاں نہیں نہ ہونا سفرے وچ؟ اور پوائی رہے ڈیزل۔ اس ویلے اساں اگے آئے آں، اک بندے نے انتظار کری رہے کہ بندہ او اچھے تاں فیر جلیا اگے۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہیں جی، او اساں موجود ہیں جی تھانے روڈے پر۔ تساں تکی سکنے ہو جی تھانے دی روڈ، اتھا عوام جیہڑی آئی رہی ہے جی، اکی دکی جائی رہی ہے، او وی ناشتہ کرنے واسطے۔ تے اے ساڑے پاپے جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی بھائی، آؤ ناشتہ کرو جی۔ مہربانی، ناشتہ کر کے آیا ہوں۔ کیا نام ہے؟ خالد خان۔ خالد خان۔ خالد خان اتھا کری رہا جی ناشتہ۔ اس پاپے نا اساں انتظار کری رہے کہ اچھے، پر اچھنا کو نہیں ہے، اے لیٹ اچھنا ہے۔ ناشتہ وغیرہ ہوئی گیا؟ کس نال کری رہے ہو ناشتہ؟ چائے پراٹھا۔ چائے پراٹھا، اتھا مشہور ناشتہ جیہڑا جو چائے پراٹھا ہے، باقی پاپا تساں تکو چائے نال نال ہی ناشتہ کری رہے۔ اس نال دیسی گھیو نال۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم جی۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے؟ صاحب الحق۔ آپ کا؟ ارشاد الحق۔ دونوں بھائی ہے؟ ہاں۔ کدھر جا رہا ہے؟ ہاں، ادھر کام پر جا رہے، کام نہیں ہے آج۔ آج کام نہیں ہے؟ کیا کام کرتا ہے؟ وہ بس مزدوری مزدور ہے۔ مزدوری، آج بارش ہو گیا تو ظاہر ہے، ہاں بارش، تھوڑا موسم خراب ہو گیا۔ آپ کدھر جا رہا ہے پھر؟ مزدوری؟ بس ڈیرے پر جاؤں گے۔ واپس جا رہا ہے؟ ڈیرے پر جانا ہے۔ کدھر انتظار کیا تھا؟ انتظار نہیں ہے بس۔ چوک میں؟ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اے تساں تکو جی ساڑی سیٹاں قبضہ ہوئی گیا۔ قبضہ ہو کے ماسٹر جی ڈگی بوٹی کھلا۔ گھنٹہ ہوئی گیا انتظار کرنیاں کھلتیاں وا۔ اگے ہو، ادھر، ادھر۔ او ادھر اگے نہیں، ادھر اگے۔ جی ہاں۔ باہر نکلو، باہر۔ اتنی دیر ہوئی گئی انتظار کرنے تے بالا بھی اگے سیٹاں بساں گئی۔ پچھے بھی، پچھے راہ سے پچھے بہنے گئے نا۔ اچھا، رات بہت۔ صحت خراب ہی ہو سکنی نے بندے نی۔ صحت کیاں خراب ہو جانی، وجہ؟ ذرا پچھے دی ہوا لوئی جانی، اساں اگے دی ہوا لوانا چاہنے آں۔ اگے ول واسطے۔ ہاں ہاں۔ فیر بھی صحت خراب ہونی ماڑی۔ سو رونے آئے ہو، پتہ لگا۔ تے پالا بھی ڈگی جن۔ رونے آئے ہو؟ نہ، نہ، ہسنے، ہسنے۔ ہاں ہاں۔ جی ماڑے دوستو، سفر کرنیاں کرنیاں اساں فائنلی اس ویلے پجی آئے ہاں جی پلاک نے ایریا وچ۔ لو جی، اے آ گیا نے پلاک پل۔ اساں ہن اتھوں مارساں انٹری چکسواڑی نے ایریا وچ۔ ڈڈیال کی کرساں گڈ بائے۔ اور چکسواڑی نی حدود اساں شامل ہوئی جاساں، ماشاءاللہ تساں تکو جی ویو۔ اے چیک پوسٹ ہے جی چکسواڑی نی۔ اساں ہن انٹری ماری کندی ہے جی چکسواڑی نے ایریا چ۔ اے تساں تکو جی چکسواڑی نا ویو۔ اے جڑا ہے نا جی چکسواڑی چوک نے، ادھر چکسواڑی جانا، تو اساں جڑا جانا جی، ادھر جانا ہے میرپور آلی سائیڈ۔ تساں ساڑے نال جڑے رہسو، فیر پتہ لگسی تساں کہ اساں جئی کدھر رہے ہاں۔ اتنا تو تساں کی پتہ لگی گیا سی کہ اج اساں جائی رہے ہاں جی، او بہت ہی دور جائی رہے ہاں۔ اے اسپیشل اساں کوسٹر بک کرایا جی جیو والے ناں۔ اے ساڑے نال اسی ہے۔ سپوز اس نا اساں کنساں انٹرویو وی۔ آخنے اس جگہ اچھو تے آیت الکرسی پڑھی کنو ہے۔ اے جگہ نے جی ڈنگے موڑ چکسواڑی نے۔ کہڑے موڑ؟ جلیبی۔ جلیبی موڑ جی۔ آیت الکرسی پڑھی نے؟ جی ہاں۔ پڑھی نے؟ گھروں پڑھی سے، اتھا پڑھی نے؟ ہاں، گھروں پڑھی تے آئے ساں۔ گھروں پڑھی تے آئے سن جی۔ جی ہاں۔ سب پڑھیو، ساریاں پڑھی ہے؟ جی، جی، پڑھی بالکل جناب۔ تکیا ہے، ڈنگے موڑ نے، جلیبی موڑ ہے نا، اپنی جلیبی بننی وے۔ ہاں جی۔ سفر نی دعا گھروں پڑھی تے نکلنے آں ماسٹر جی۔ اے تو چنگی گل ہے جی۔ جی ہاں۔ تے باقی اے موڑ نے جی، جنہاں نی اساں گل کری رہے ہاں، سو اتھا تکو گڈی نی جیڑی سپیڈ ہے نا جی، او بالکل ٹیپ ہی ہے۔ تے موڑ اتنے خطرناک ہے نا، تے جنہاں کی الٹی نہیں ہونی نا، انہاں کی بھی الٹی ہوئی جانی ہے۔ تساں تکو جی ویو پار ایریا نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اساں آخیا تساں کی وی دسی رہاں، اے انہاں گراں کہڑا ہے، اے بھلی گیا۔ اتھا اساں اے آخی سکنے آں کہ جی اتھا پار او حویلی جڑی ہے نا، اتھا پاپے ہوراں شیر رکھے ہوئے جی۔ ناں اساں کی پتہ سی، اگے کوئی بھلی گیا، ذرا ہی نہیں چلی رہیا۔ اتھا پچھے ناں لکھیا ہوسی بورڈ پر، اساں نی نظر نہیں اتھا پئی، نہیں تو تساں کی دسی ہونا جی۔ او ایریا سی ایک کس ہاراں۔ اتھا اساں گئے ساں ویڈیو بنانے ساں شیراں نی۔ شیر تاں اساں دور ہی تکیا سی کھلا۔ ماڑی مرضی سی کہ تھوڑا کھلی جا، تھوڑا اساں بھی انجوائے کری کناں۔ پر انہاں کھولیا نہیں ہے، پاپا ہوراں آئے نہیں باہر۔ انہاں آخیا فیر اپوائنٹمنٹ کنسو تاں فیر تساں ملی سکنے ہو شیراں، ویسے نہ ملی سکنے۔ تساں کی شوق ہے ملنے نا؟ شیراں کی؟ ہاں ہاں۔ نہ جی، توبہ کر۔ کیاں؟ شیر تے ڈر لگنا۔ شیر ڈر لگنا؟ شیر، شیر ہی ہونا ماسٹر جی، تساں پتہ ہے کہنے نے ستا شیر ہویا تاں وی او شیر ہونا۔ نہ، اے ٹرین شیر ہے۔ اس کی نہ جاگنے نا ڈر ہونا بندیاں کی۔ او اتھا شیر بنا کھینے۔ اے تے جاگنے نا۔ تساں والے ویڈیو نہیں تکی ہے۔ او کھینے تے ہے انہاں نے ماسٹر جی، پر کھینے کھینے منہ وچ بائی کھنن بندے تے پھر کیا کرسی بندہ؟ او بندیاں گوشت پسند ہی نہیں کرنے۔ اے پسند تو انہیں گوشت ہی نہ ہونا، بندیاں نا کھا، ڈنگراں نا کھا، کھائی ہونا۔ سا کیا بنے ہو جی؟ میں بھک وے نا، گوشت وے نا، ہاں۔ بھک لگی وے نا، اپنے گوشت ہی نا ہونا۔ او کول بندیاں نا ہویا یا ڈنگراں نا ہویا۔ او بھک بھی نہیں دینے نہیں نا، انہاں رجائی تے رکھنا، اس وجہ سے او بندیاں گوشت کھانے ہی نہیں۔ جی ماڑے دوستو، تکی تے پچھانو ہے، اساں اس ویلے کتھا پہنچی آئے ہاں جی؟ جی، تساں تکی تے پچھانی گئے ہو اس ویلے کہ اساں کتھا پہنچی آئے ہاں۔ جی بالکل، اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی اسلام گڑھ، کارگل۔ اے پولیس بھی آئی گئی نے، اساں نے پچھے تے نہیں آئی ہے جی۔ سائیں آخیا سی نا آیت الکرسی پڑھی کنو ہے؟ اے پڑھی ہوئی جناب۔ اے دیکھو پولیس آئی گئی یار ہن۔ پولیس آئی گئی جی، پولیس جلی، پورے عوام کی جلیا جنہاں کوئی جرم کیتے ہونے۔ تو باقی تساں تکنے سو، چکیا جی رہیا کوکا کولا۔ اے پاپا ہوراں نے، میں ادھر جاساں نے تے تساں ادھر جاؤ ہے۔ اسلام گڑھ تاں اساں پجی آئے ہاں۔ پر پاپے ہوراں نی جا بریک کون لگنی پئی، پتہ نہیں جاسن اج کتھا ہے۔ کتھے جلیا جی، اسلام گڑھ بھی آئی گیا۔ اے جناب اسے جولساں پاکستان نے۔ پار جولسو ہے۔ جی ہاں۔ فیر مین کہ میں آرام سکون نال بیٹھا رہاں، بلکہ سئی جاں تے بہتر ہی ہے۔ کیا ہویا؟ او کہڑا علاقہ آئی گیا؟ کوئی پتہ نہیں جی، علاقہ کہڑا ماسٹر جی۔ اتھا جمپ آئی گئے، جمپ آئی گئے، جمپ آئی گئے جی۔ بھائی نوید ہور اس علاقے پھرنے رہنے۔ کاکڑا ٹاؤن آئی گیا جی۔ اتھا جسلے بھی اچھسو، جمپ لگا تو سمجھو کہ کاکڑا ٹاؤن آئی گیا۔ کیونکہ ہور کسے علاقے جمپ کونی ہے، صرف کاکڑا ٹاؤن ہی دو جمپ ہے جی۔ اک جمپ ختم ہونا تو دوا شروع ہوئی جانا، اک اکھ کھولنے واسطے تو اک اکھ بند کرنے واسطے۔ تو اے جا جمپ ہے جی، اتھا اکھ مڑی تساں بند کری سکنے ہو، کیونکہ اس تو اگے تساں کی ہور کوئی جمپ نہیں لگان گیا۔ اے جمپ صرف کتھا لگنا ہے؟ کاکڑا ٹاؤن۔ کاکڑا ٹاؤن جی۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں گڈی شڈی کیوں لین گئے جی۔ پار تساں تکنے سو، نظر اچھنا ہوسی اتھا ہوٹل ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ کیا نام ہے جی؟ میں نا شکران ہے جی۔ کہڑے جا سو؟ کشمیر۔ جگہ؟ جگہ کھڈ گجراں نکیال۔ نکیال سو آیا؟ جی۔ کدھر جئی رہے ہو؟ اساں گجرانوالے جی۔ گجرانوالے جی۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ۔ اتھا ہن چاہ شاہ پیسو؟ جی ہاں۔ ٹھیک ہے جی۔ تو باقی اتھا اساں گڈی چوں لتھے جی، ہوا جڑی ہے جی، او کافی ٹھنڈی جھلی رہی ہے۔ کیونکہ سردی دا موسم ہے۔ تو باقی علاقہ تساں تکو جی، تساں کی نظر آئی رہیا سی، اے جا علاقہ ہے جی، اے سارا کس گھومن ہے، سارے پہاڑ تساں کی اتھا نظر آئی رہیا سی۔ نیچرل بیوٹی، اگر دھپ ہونی سی نا تو میں آخنا سی اتھا ماحول بنی گیا ہے، پر دھپ کونی ہے، اج جھڑی ہے، اس پر گزارا کرو سر۔ کیا؟ چھال نہیں مارنی، تو تساں واپس آئی جاؤ تو ادھر نہ جاؤ ہے۔ میں ٹرائی کرنا، چھال لگنی، لگی جانی ہے، کوئی نقصان نہیں۔ مارسو تو لگسی نا، ایاں تو نہیں لگنی۔ مار جاؤ۔ آخنے ہوٹل تساں نا ہے یا اتھا کم کرنے او؟ نہ، ایہہ ماسٹر راشد شبیر صاحب نا ہوٹل ہے۔ جی بالکل، ایہہ ہوٹل ماڑا ہے، اگے میں اسی رکھیا، جلدی جاؤ، چاہ بناؤ تے آنو ساڑے واسطے۔ میں کو چاہ بنا کے دسنا تھا۔ میں پچھیا ہوٹل تساں نا ہے، ہوٹل تساں نا نہیں ماڑا ہوٹل۔ ہوٹل آرڈر کا میں کی بندہ رکھیا ہویا جناب، بندے ہن رکھے ہوئے تھے، جناب چاہ شاہ دیسن، ٹیبل شیبل تو کون لگے ہوئے تھے۔ ٹیبل لگے پرتے ہوئے۔ پرتے کون یہاں کرسیاں سے لوگ چاہ شاہ تے آنو۔ السلام علیکم۔ کیا نام ہے؟ اسد۔ اسد۔ اج کدھر جائی رہے ہو؟ دور جائی رہے ہو جی، ساڑے نال جڑے رہو تو فیر پتہ لگسی ہے۔ جڑسو نا تو پتہ لگسی، نہیں لگنا جی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ منڈی لاؤ نا، ٹھیک ہو؟ ناشتہ کیتا نے کونی؟ ناشتہ کیتا ہے؟ ہاں جی، سردی زیادہ لگنی پئی؟ کون لگنی پئی؟ پھر ٹوپی لائی رہو۔ نہیں لائی۔ ہیلو جی، کوری سائیڈ نکاح موجود ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ہاں، ٹھیک ہاں۔ کیا نام ہے سونا؟ حارث محمود۔ حارث؟ ہاں۔ تساں کی سردی لگنی پئی ہے؟ کون؟ کون لگنی پئی؟ دوئے بھرا ہو؟ اج جانے بڑے دور جلے ہوئے۔ دور جانے رہنے ہو کونی؟ تے اساں اج بندے ٹوٹل کتنے ہاں جی؟ گنتی مارے جی، چھ یا ست؟ ست۔ آ گئی ہے چاہ پیالی والی۔ پاپا نوید ہن کھان گے گارڈر کیک۔ کیسا لگا؟ زبردست۔ آنے شکرو والی چاہ؟ جی؟ شکرو والی آنے چاہ؟ شکرو اسپیشل چاہ لگنی۔ میرے پر جو ٹرکاں ہوٹل شکر اپنی بانی پینی آ؟ نہ، نہ، بائی دینے۔ بائی دے دینے۔ آپ کو بائی تو نہ رکھی نے، جو زیادہ میٹھا پینا ہو، آپ کو بائی دینے۔ اتھے اسپیشل تساں کیاں کھلتے ہوئے؟ یہ ٹرکاں ہوٹل اسپیشل چاہ پوچھے کی دینے۔ اساں ٹرکاں والے دینا۔ اساں بساں نے آنا۔ لو جی، کیک وی آ گیا۔ میدان وچ پیالی مارنے آں۔ میرا سواد آئی گیا۔ اساں ٹرکاں نے تے نا، چلو ہے کہ نکیاں گڈیاں اساں وی چلائی کرنے آں۔ تو فائنلی اساں چاہ شاہ پیتی ہے جی، تے اتنے گرم ہوئی گیا، اتنے گرم ہوئی گیا، سردی جیڑی آ رہی ہے ساری دور ہوئی گئی ہے۔ تے پاپے تو تیار ہونے گڈی جیڑی ہے جو او منڈی کیتی ہے، پتہ نہیں کیا ہویا ہے۔ خیر سی ہے؟ روڈ سیدھا آ جی تے گڈی پھر ذرا منڈنی بنی، اس نے پتا پھر۔ سدھے روڈ نہیں مانے، اس منڈی رہے ہوئے۔ ذرا منزل بندہ جلدی سے جلدی کوشش ہے تساں پہنچایا جائے، پھر تساں بھی بے چین ہوئے ہوئے ہو۔ میں سمجھا جگہ سا کیڑی جگہ جلے ہاں۔ میں سمجھا سا پیالی والی چاہ پیتی ہے، تاں سا منڈی ہے، گرم ہوئی گیا۔ اس طرح کچھ چیز ہی نہ اسی نشیلی بائی دتی وے کہ نشہ چڑھی گیا۔ چڑھی گیا وے، تے گڈی نی سپیڈ ڈبل ہوئی گیا۔ ڈبل ہوئی گئی وے۔ باقی ماشاءاللہ تساں تکو جی منگلا ڈیم نا ویو سنگ نظر آئی رہیا سی، او وی سرواں نے پچھے۔ اتھا سنگ اس طرح ویو نظر نہیں اچھن گیا، کیونکہ اس طرح نا ویو بنا جو پرلی سائیڈ سے بننا ہے واپسی پر۔ اساں تاں ہن جئی رہے ہیں اگے میرپور والی سائیڈ۔ تو فائنلی اساں اس ویلے پہنچی ہیں جی میرپور سٹی۔ اے تساں تکی کنو جی میرپور شہر نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ صبح نے ٹائم نال ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے، تاں عوام جئی رہی ہے جی اگے میرپور والی سائیڈ۔ ادھر اساں جئی سکنے جی نیچے فوارہ چوک والی سائیڈ، تاں اساں جئی رہے ہیں جی اگے سدھا ہی۔ اج اساں نہ سجا ماری رہے ہیں جی، نہ کھبا ماری رہے ہیں، جدھر سدھی روڈ تکنے آں ادھر بڑی جانے پئے ہیں۔ باہروں باہر اساں جئی رہے ہیں جی سٹیڈیم والی روڈ، اگے جاساں جی اساں فٹبال چوک والی سائیڈ، کیونکہ اساں نکلنا جی میرپور شہر سوں باہر۔ کیونکہ ٹور جیڑا ہے جی سارا او میرپور سوں باہر نکلنے آنا ہے۔ اتھوں اساں ماری کندا جی سجا، کیونکہ اگے روڈ جیڑی ہے جی او بند ہوئی جانی ہے۔ تاں اے جی کار جانی پئی نا جی، ڈرائیونگ سیکھیں اور آئیں ہمارے پاس، اسے نے پچھے۔ اساں میرپور اساں آئے ہاں، تساں کی میرپور ایئرپورٹ نہ دساں تاں اے کس طرح۔ فائنلی اساں اس ویلے پجی آں جی میرپور ایئرپورٹ۔ اے پار تساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی جہاز فل ریڈی ہے، یو کے نی پرواز واسطے۔ اے لو جی پار۔ ہاں پاپا، تے یو کے نی پرواز تے کونی سی، پاکستان نا چھنڈا پیا، ہم نے کہا تھا اسلام آباد۔ جہاز پاکستان آیا نا۔ نہیں، کہا تھا ہوئی سکنا، اتوں اڈاری اسلام آباد ایئرپورٹ پر لائی ہونا، یا لاہور لائی ہونا، یا کراچی لائی ہونا۔ نہ، نہ، کدھرے نہیں لانے، تساں بس پاسپورٹ بنواؤ۔ یو کے والا کھڑن دا، چلو پھر، چلو پاسپورٹ نی بھی ضرورت کونی، خالی کھلتا سا ویزا لواؤ یو کے نا، ویزا سیدھا یو کے جاسو نا۔ جہاز کھلتا، باہر ہی کھلتا وا، ایئرپورٹ نے اندر تے نہیں کھلتا وا۔ ہاں، تو باہر ہی اڈری تے جاسی نا، کدرا جاسی، اڈرنا پیا نا۔ ہوئی سکنا، اے کوئی سارے ہی کھڑنے میں چاہیے بندے جیڑا نہیں لوکل۔ نہ، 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 تساں فل تیاری کرو، تے یہ جہاز صحیح کھڑسی آنے۔ پاسپورٹ بنوائیے پھر؟ بنواؤ۔ چلو، اچھا دسو۔ انشاءاللہ، اتار ہے نا جی۔ اج اتار ہے، چھٹی ہے جی۔ سمارے انشاءاللہ پھر پاسپورٹ آلی کوئی تیاری کرنے آں۔ ایک تو کہ نہیں ہے، لگا موڑا کا کیا ہونے کا معاملہ میں کیا؟ یہ کیا، یہ جناب منگلا ٹپساں جناب۔ اے، تکیا، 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 تو خطرناک روڈ، خطرناک سفر۔ جلیا کدھر نے؟ منگلا والی سائیڈ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں میرپور سوں نکلی نا جی، آ گئے جی منگلا کالونی چ۔ تساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ ادھر سارا نیچرل بیوٹی رہندا ہے۔ ادھر تساں تکو کھوکھا بازار نے سارا۔ اے لو جی، ادھر تساں تکی سکنے جی ویو۔ ادھر تو صحیح نظر نہیں اچھن گیا۔ ادھر آ کے سارا ویو جیڑا ہے جی اساں کی نظر آئی جاسی۔ تے باقی او پار اپر تساں تکو، تساں کی اتھے نظر سی منگلا قلعہ۔ جیسا کہ تساں کی گڈی چوں منگلا قلعہ دسیا سی، او گڈی چوں صحیح نظر نہیں سی آئی رہیا۔ تے ہن او پار تساں کی دساں اگر منگلا قلعہ تے او اپر تساں کی نظر اچھنا سی جی منگلا قلعہ، باقی آ نال ہی تساں تکو ہے بند۔ میرپور دو ہی قلعے ہے جی، ایک منگلا قلعہ تے دوسرا کیڑا جی؟ قلعہ رام کوٹ۔ منگلا قلعہ تے دسیا، قلعہ رام کوٹ دسیا، تے باقی ہو جا سفر ہے جو او اگے آلی طرف ہے، اس واسطے اساں جانا پیسی جو اس روڈا پر جانا پیسی۔ اے جدھر ٹرک جائی رہے ہیں جی، اسے گڈی پچھے جاساں، اسے ٹرکے پچھے جاساں۔ تو ساڑی گڈی جیڑی ہے جی او تھوڑی گندی ہوئی گئی سی ہے، سکرینا پر صحیح بھی نظر نہیں سی آئی رہیا۔ تاں ہن اساں گڈی کی تھوڑا صاف کری رہے ہیں۔ تاں ہن فل ساڑی گڈی جیڑی ہے جی او ریڈی ہے، کس واسطے؟ ویڈیو واسطے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں جی منگلا چیک پوسٹ پر۔ او پاس ہی نظر اچھنا ہوسی ہے باب سلطان پر۔ گڈیاں شڈیاں ہن اتھے کھلتیاں جی۔ ایک ایک گڈی جائی رہی ہے اگے منگلا نے ایریا وچ۔ پاپا تیار فل ریڈی ہے، پاسپورٹ وغیرہ انہاں کڈیا ہے، شناختی کارڈ وغیرہ جیڑا تھا انہاں پوڑی کندا ہے جی۔ اس نے کارڈ ہی کنے ماسٹر جی، اور چیک شیک کونی کرنے۔ اور کچھ بھی نہیں چیک کرنا؟ ہور مشکوک ہے نا، تساں ہوئی سکنا لگو ادھر تے ہوئی سکنا تساں چیک کرن، باقی نہیں اگے جان دینا چاہیے انہاں نے۔ میں لگا تھا۔ جی ہاں۔ اے باقی جیڑی پچھے عوام بیٹھی ہوئی ہے اس پر نہیں کچھ ہون گیا؟ پچھے انہاں کول کچھ بھی نہیں۔ کچھ بھی نہیں؟ ہاں، انہاں کول ککھ نہیں۔ او پاپا اور پار گئے۔ انہاں بھی شناختی کارڈ وغیرہ دیتا ہے یا کیا؟ باقی اساں تکنے ساں ہن عوام نکلی رہی ہے جی اگلی سائیڈ، اور شناختی کارڈ وغیرہ چیک کری رہی ہے جی۔ اے لو جی، چیک ہو گیا، آ گیا جی۔ اے پاپا اور پاس ہے۔ جی ہاں۔ ہن کہہ آنے جدھر مرضی اے جاؤ۔ ہن جدھر مرضی اے جاؤ۔ بریک نہیں مارنی ہے۔ بریک مارنی۔ آزاد کشمیر دا ویلکم ٹو پاکستان۔ اے دیکھ جی، پاکستان نا علاقہ آ گیا جی منگلا۔ اے میرپور کی اساں آخنے ہاں جی گڈ بائے، تے ویلکم کرنے ہاں جی کسی کی؟ جہلم کی۔ اے اساں تک جی منگلا پل اساں کی نظر آئی رہیا۔ جی، پھر بعد ہی جہلم اچھنا نے۔ پہلے دینے اچھنا۔ جی ہاں۔ انے دینہ بھی جہلم ہی اچھنا۔ چلو اچھنا، پر پہلے اساں بڑے علاقے نا ناں کہندا نا۔ اساں تکو جی، اساں کی اتھے اک فوجیاں کوئی ٹھکانہ نظر آیا۔ اے کیا سی جی؟ فوجی کیمپ سنے نا۔ فوجی کیمپ سی ہے جی۔ اس تو اگے سی ایم ایچ ہسپتال نے۔ ٹھیک ہے۔ ادھروں راہ لگا جانا، پرلی سائیڈ ادھر بھی جانا۔ یہ بروٹیاں والی سائیڈ ہے، ادھروں اس کی آنے بروٹیاں والی سائیڈ۔ بروٹیاں والی سائیڈ۔ جی ادھر ہاں۔ بروٹیاں زیادہ ہی ہے کیا؟ اے، کیا پتا جی، ناں ہی پیا وا۔ چلو جی، ظاہر ہے، ہر علاقے نا اپنا ناں ہے۔ تو پانی نکلنا نے جی۔ ٹھیک ہے۔ وہ جو پار اساں نظر آئی رہی جی۔ دریا فل ہوئی جانا تو اس نے گیٹ کھولی ہونی۔ گیٹ کھولنے تو پھر اتھا پانی گچھنا جی سارا، پھر ایریا ہی پھیلنا ہے۔ جی ہاں۔ تے کوئی ٹرالی بھی جائی رہی ہے جی، ٹرالی بنوائی رہی ہے لوکاں نیاں مکان، کوٹھے، چبارے۔ اساں پلے سوں نکلتے ساں جی، اساں اتھوں ماریا سجیا ہے، تے پھر اس روڈے پر آئے ہاں۔ تے ہن ویکھو ہے۔ پہلی دفعہ اج ماسٹر جی تساں جلے ہو۔ ٹھیک ہے۔ یہ سناٹھا چھجا جلے ہاں اساں۔ یہ کتنا دور ہے ہن؟ لگی جاساں تقریباً 20 اک منٹ، 15، 20 اک منٹ، جی ہاں۔ روڈ کیسی ہے؟ روڈ ٹھیک ہے اتھے جی ماشاءاللہ، تے اگے تو ساڑیاں روڈاں والا ہے حساب۔ اس سے سنگل روڈ ہے پھر؟ سنگل روڈ ہی سی۔ یہ راستے اساں پل نظر آیا تے پل نے نیچوں اساں گزری نا تے آ گیا جی اگے۔ یہ اساں کی کوئی چیزاں نظر اچھنیاں ہن، فوجی کیمپ ہی ہے یا کیا؟ تے توڑو توڑ جائی رہے ہیں جی، اس طرح ہی جائی رہے ہیں۔ اساں کی اک بورڈ نظر آیا جی، منگلا واٹر۔ باقی وہ اساں پار اک چیز نظر اچھنی جی۔ پاپا طاہر، اے گول کیا گیند ہے، فٹ بال ہے، کیا ہے؟ یہ فٹ بال ہی سمجھی کنو جی، یہ فوجیاں والا وہ ڈڈار پتہ نہیں کیا آخنے اس کی۔ ڈڈار، اڈنے والا؟ نہ، نہ، وہ جڑا دینے والا؟ جہاز جڑا نہیں، وہ جہازاں ہی کور کرنا۔ ریڈار۔ ہاں، ریڈار۔ یہ تو ہن پچھے ہوئی گیا۔ یہ سگنل دینا ہے انہاں کی؟ جی ہاں، سگنل دینا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اتھا پرانیاں شہزادیاں ہیں جی۔ پاپا اور چھتاں پہ بیٹھے، میں پوچھا موسم کیسا ہے اپنا؟ پاپے، موسم کیسا ہے اپنا نا؟ ٹھیک ہے۔ اے لو جی شاپر ہے۔ اپنا ناں بھیجا جی، گفٹ ساڑے واسطے سلینڈی بھیجا اس نے۔ ریڈار آئی گیا۔ ریڈار آ گیا جی، ریڈار نے اساں کول بالکل پہنچی ہیں جی۔ اے ہن اساں، اس طرح ویو کرو ہے۔ اچھا، پلائیاں نے پچھے ہی ہے، سامنے ایسی ہے۔ اے لو جی۔ وہ انڈیا نا پوڑیا سے، سب رو پوڑیا سے نا جی۔ اے پار ساں تکو جی۔ ساں نظر آئی گیا سی، ہن ساں اتھوں گھندا جی کھبے۔ تے پاپیاں نے اساں پچھے جائی رہے ہیں۔ انہاں اساں گفٹ تے دیتا پر خالی دیتا ہے، اے انہاں زیادتی کیتی ہے۔ تے اتھوں ہی ہن اساں مارنا کھبے ہی ہے۔ اسے مالے شہزادی نے یہ پچھے ہی پانی جاساں۔ روکنے واسطے دیوار بنائی نے۔ کیڑی ہے؟ پار جڑی ہے؟ جی ہاں۔ اس تو اگے پانی نہ جائے؟ جی ہاں۔ اس تو پرے رہنا یا ارام ادھر رہنا؟ ادھر، ادھر اس پاسے ہے جی۔ اچھا، اس سائیڈ رہنا جی سارا پانی۔ ادھر پانی نہ اچھے؟ جی ہاں، نہ اچھے۔ پرلی سائیڈ رہنا؟ پرلی سائیڈ پانی رہنا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ باقی یہ جا سا علاقہ نظر آئی رہا ہے، سارا پہاڑی اور جنگل ہی نظر آئی رہا ہے اتھے۔ اور کوئی چیز اساں نظر کونی اچھنی۔ اک روڈ نظر اچھنی اور اس روڈ ہے جو اساں جڑے لنگھے تے جانے پے نا، اوہی نظر اساں پے اچھنی۔ اساں اس طرح اگے جائی رہے ہیں جو پار اپر ساں تکو ہے تاں اساں نظر اچھنا جی ایم جی ایچ پاکستان لکھیا ہوا ہے جی۔ اسے پہاڑی نالوں اساں جائی رہے ہیں، تھلیوں گزرساں، آنے نیچے سرنگ ہے۔ سرنگ تکنی اے، روڈ ہی جانی بھی ہے جی، میں سمجھا سرنگ جانی ہے۔ خیر چلو جی، اساں اگے نا اس طرف سفر جاری ہے۔ اے پاپے بھی جائی رہے موٹر سائیکلاں پر۔ تے اے آلی گڈی اساں پچھے نہیں چھوڑنی پئی، اساں اس نا پچھے نہ چھوڑنے پے۔ پاپے، موسم کیسا ہے پرانا؟ ٹھیک ہے۔ پاپے، سردی نہ کم نہیں رہے، انہیں سردی لگی ہے، بول ہی نہیں رہے۔ ہاں پاپا طاہرے، کہڑا علاقہ ہے؟ واہ جی واہ، سب کو شرف نا علاقہ ہے جی۔ بارہ سنگھا گھوڑا ہے جی، دوروں بارہ سنگھا نظر آئی جاسی ہے، پر کول ہے جی، پتہ لگا۔ ہونا جی، آئے مارو انہاں بورڈاں پر کے۔ انہاں بورڈاں پر مارو جی۔ اے بورڈ سا تک جی۔ باقی اے گھوڑا ہے جی، اس گھوڑے سوں اساں گھندا ادھر کھبے۔ سناٹھا آئی گئے ہاں جی۔ ہاں، سناٹھا۔ سناٹھے نا جی بورڈ اتھا لگا ہوا جی۔ مین کے اساں ہن آئی گئے ہاں کتھے؟ چھجا آئی گئے ہاں۔ نہ۔ اس ایریا آ۔ جی ہاں، اگے سناٹھا ایسی، پھر اگے چھجا ایسی۔ بس سناٹھا آیا جی، سناٹھے سے بعد چھجا ایسی۔ تے کیہڑی روڈ آ جاسو جی؟ اس روڈ آ، سنگل روڈ نے۔ پسلی مننی ہے تو اساں گڈی بل لائی کنو، نہیں مننی تے اپنے رکھی رکھو۔ یار، گڈی کیا لائی نہیں پونی جی؟ او ظاہر ہے جی، ہن فیملی اس نال، بھائی ہوراں نال بیٹھی سی تے ماڑی گل سی۔ وجہ یہ سی کہ موٹر سائیکل آسن، تو موٹر سائیکل اور لانے سن، پھر جے بجن نال گیا پٹیاں جی۔ رکشا کے ساتھ آ گیا کتنا پیچھے رکشا لاتا۔ یہ زیادتی ہے رکشے لانے۔ کوئی زیادتی نہیں جی۔ یہ ہے کہ نکیاں بڑیاں شہراں چ کم لگے رہنے جی، معاملات چلنے رہنے۔ باقی ہے تو اساں آئے ہاں جی اگے، اے تساں تکو پار ساں کی نظر آئی رہے سن جی بنگلے، پاکستانی بنگلے تے یو کے والیاں نے۔ جی ہاں، یو کے والیاں نے۔ ٹھیک ہے جی، ہر ایریا جدھر اے جاؤ نا۔ ساڑے رشتہ دار ہیں، انہاں نے ٹھیک ہے۔ اگوں رشتہ داراں نے نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی، جی ہاں، خوبصورت بنگلے بنتے ہیں جی۔ اے ساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی ہے۔ یا اللہ یا محمد سینٹر ہی لکھیا جی ماشاءاللہ۔ کوئی ناں پتہ ہے انہاں نا؟ جی، کوئی ناں نہیں پتہ۔ اے ساڑے چاچے شبیر ہوراں نے، ٹھیک ہے، ماویاں نے کوٹھیاں نے۔ ماویاں نے کوٹھیاں۔ او والی کوٹھی ہے جی۔ اچھا، او پار بیک گراؤنڈ پیچھے ہے جی۔ جی ہاں۔ اے تکو نظر ایسی انہاں نے، اچھا جی، ساڑے چاچے شبیر ہوراں نے نہیں، انہاں نے حالے انہاں نے۔ ٹھیک ہے جی۔ اے ماوے رہنے نے۔ اے راستے ہی اساں یار ایک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد وی نظر آئی ہے۔ اساں جیہڑے آئے ہاں جی، اجے سناٹھا آئے ہاں، اجے چھجا نہ پہنچے۔ اے سناٹھا ساں تکو جی۔ مرکزی صحت نا کوئی دفتر ہے جی۔ سفر سارا جاری ہے جی، اگے اے راستے اساں کی ہور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے نظر آئے جی۔ اے بنگلے جیہڑے ہیں جی تھوڑے اساں کی پرانے نظر آئی رہے۔ تے نال ہی چھوٹا سا اساں کی بازار ہے، تکو نظر اچھنا پیا۔ اے ویو اساں تکی سکنے آں جی۔ اسی اساں آکھی سکنے آں جی سناٹھا بازار۔ اساں تکو سادے گھر وی اتھے، سارے ولیتی نہیں اتھے رہنے، سادے لوک وی اتھے رہنے جی۔ او ہو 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 ہو۔ کیا ہویا پاپا، بھنی گیا؟ کھلتا کونی؟ کونی کھلتا، گیا۔ اوہو، نقصان ہوئی گیا۔ ٹھیک ہے، بچی گیا۔ سنگل روڈ ہویا نا، فیر مسئلہ ہوئی جانا۔ پاپا تھوڑے جہاز بنتے سن، مطلب کہ تھوڑا تیز جائی رہے سن جی، تاں انہاں فیر تکیا نہیں، تاں انہاں نا شیشہ وی بھجیا ہی ہوسی۔ زیادہ انہاں نا وی ہوسی۔ کوئی پتہ نہیں جی نا، بچی گیا، شیشہ خالی خراب۔ نال ہویا، کلوز ہوئی گیا جی۔ چلو، ایہہ چنگا ہوئی گیا جی۔ اے دا کوئی اساں کی چوک نظر آئی رہیا۔ اتھا ہن تھوڑا اساں کی پتہ لگنا پیا کہ واقعی کوئی بازار ہے جی۔ سائیں سہادا، یہ نیا۔ جی ہاں۔ اتھوں اساں ہن چھجا جاساں۔ جی ہاں۔ ایہ تو بالکل سنگل روڈ جانی ہے۔ بورڈ وغیرہ لگا ہویا جی۔ تے باقی آ پار ساں مکان وغیرہ نظر اچھنے ہوسن۔ تے او تکو لکھائی وغیرہ ہوئی ہوئی ہے۔ اج عرس ہے محلے انہاں سرکار ہونا ہے۔ جی ہاں۔ تے ہن کتنا دور ہے؟ بس آ 5 منٹ سمجھی گنو۔ 5 منٹ ہن دور ہاں جی اساں چھجے سوں۔ باقی راستے ہی ساں کی ویو دساں جی تھوڑا۔ تے اساں چیک کرو انٹری پوائنٹ پر ساں یہ گھر نظر اچھنے جی، او اس طرح نے۔ اگر ساں یہ اچھنا پئی جائے تے اساں اس طرح نے ویو تکی نہ تے توڑ چھجا پہنچی سکنے آں۔ تے باقی او پار ساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی جی، اوپر پہاڑی نے۔ اے لو جی، تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو اس تساں کی نظر آئی رہیا۔ باقی اے جیہڑا ایریا ہے جی سارا پہاڑی ہے۔ تے روڈ وی ہن جیہڑی ہے جی، او تھوڑی خطرناک ہی ہے۔ ناشتہ اساں جیا کیتا سی، او ہن ہضم ہوئی جاسی۔ باقی جس بندے نی صحت خراب ہونی سی نا پچھے، او ہن صحیح سیٹ ہوئی جاسی، اس کی الٹی وغیرہ نہیں ہون گی ہے۔ ایہہ گل ہے؟ یہ گل ہے۔ ہضم ہو جاسی سادا۔ اے ہن تساں ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ او پار اپر ساں کی نظر اچھنے سن جی بنگلے۔ تے باقی آ ویکھو نا گاں چھجے آلیاں نی، اے وی ٹھڈی ٹھار ہوئی ہے۔ پتہ ایسا چلنا کہ اتھا پینی پئی برف۔ او پار نے ایریا چھجے نا۔ ساں ویو تکو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی چھجے نے۔ اور مکان ساں تکو، اور مکان جیہڑے ہے جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ باقی علاقے نا ویو ساں تکو، علاقہ جیہڑا ہے جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہ آخنے کہ اس نے ایک سائڈ جیہڑا ہے جی، او منگلا ڈیم نا ویو ہے۔ اگر تساں اتھوں ڈڈیال تکنا چاہو تو ڈڈیال وی نظر آئی جانا ہے۔ ٹھار والا قلعہ اتھوں دسنا جیہڑا نے۔ ہن ذرا اپر جوساں فیر پتہ لگسی کہ کیا کیا نظر اچھنا جی۔ ساں تکو جی بکریاں، دودھ شدھ مارے لے لبھسی، کھادا پیتا تو ہضم ہوئی گیا ہے، پر چوئیاں ہوئیاں لگنیاں تے انہاں ہن چوسی وی کون، چونے جوگا ہن کجھ وی نہیں بچیا ہے، سارا کجھ چویا ہویا پہلے ہی۔ بکریاں دودھ پینے ہونے ہو؟ جی ہاں، چنگا ہونا جی، اچھا ہونا۔ ہاں، سنت چنگا۔ وی ہے جیہڑا نے۔ بالکل۔ جی ہاں۔ ہن مارے لے کتنی دیر ہوئی اور کتے کی نہیں کھاتا اچھا پیا۔ 2 منٹ جی ماسٹر جی، تساں پتہ ہے راہ ہے پنجاں والا جیہڑا نہیں، انہاں نے 2-2 منٹ جیہڑے آنے جی، او گھنٹے نے برابر ہے۔ ہاں۔ آنے اگر انہاں گھنٹہ بہی رہا تاں یہ اصل میں لائی روئی تھی۔ اساں بور نہیں ہون دین گیا، انہاں بس 2 منٹ، 2 منٹ، تاں جی 2-2 منٹ کری نا توڑ پچائی کھڑسن۔ اتھے کیا ہونا سی، پھٹیاں والا پل؟ جی ہاں، ہاں۔ اتھے کسے وچ؟ جی ہاں، کسے وچ۔ ہن باہروں باہر انہاں کڈی جی، بھرائی کری۔ باہروں باہر اپر بھرائی شرائی کیتی نے، بند بنایا انہاں۔ ٹھیک آ۔ تے بہترین ماشاءاللہ سسٹم ہوئی گیا جی۔ میں ہن نظام سدھا ہوئی گیا جی، ہن موٹر سائیکل، گڈیاں، جی ہاں، نٹھیاں ہوئیاں جانیاں آں۔ جی ہاں۔ نہ کس چڑھا، تے نہ انتظار کرنا پیا۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی چھجے نے گرائیں وچ۔ اے ماشاءاللہ سامنے پاپا ہے۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ؟ ٹھیک۔ میلہ لوائی وڑیا نے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ۔ تے باقی او پاسا تکو تساں کی نظر اچھنا جی چھجا گراں۔ تے اے عوام نیاں گڈیاں شڈیاں کھلتیاں جی۔ تے اے پاسا تکو تساں کی اتھے نظر اچھنا ہوسی جی چھجا بازار۔ بیسیکلی اساں اتھے اس ماری آئے ساں کیونکہ اتھے جی اج عرس مبارک، تے اساں عرس مبارک اتھے شرکت کرنے آستے آئے آں۔ تے ویڈیو لمبی ہوئی گئی کافی، اے اساں ویڈیو اتھے ہی مکاساں تے اگلی نئی اک ویڈیو شروع کرنے آں۔ تے باقی جیہڑے اساں عرس نے معاملات جیہڑے تکنے آں جی، او اگلی ویڈیو چ ہوسن، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔